الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. تماشاکەرەیل عەزیز کەنال ئشراق ئاسمانی، بەرادەرەیل عەزیزمان، ئیمە هایمە مانگ محەڕەم، هایمە سێیم رووژی، هایمە مانگ عەزاداری و خوسە وەبان ئیمام حسێن نازارمان علیه السلام و 18 تەن و برایلی و کوڕەیلی و برازایلی شەهید بین و لە 72 تەن و ئەسحابەیل نازار شەهید بین وە زەوی کەربەلا و دەس ئەرتەش یەزید. بۆ ئەم یە قسەی بیشیمن، وتیمن عمر بن سعد قائد مەیدانی بی، عبیدالله بن زیاد والی کوفە بی، و بانی یەزید خەلیفە بی. ئی سێ نەفەرە هەرسیان جنایەتکارن و ئی مەعرەکەی تەفە و منالی کوشتنە و عەلی ئەسغەر علیه السلام، عەبداللە رضیع تا ئیمام حسێن نازار سەری بڕین و سەری نانە بان نەیزە. ئیسە ئمڕوو توایمن بچیم ئەرا مەنەلی، بزانم عەزاداری مەنەلی چوی بیە، چە بیە، چوی بیە، چە کەن، چە هەس، چە نەهەس، بەحس عەزاداری بکەیم. ئیمە مەنەلی شار قەدیمیگە. مؤرخین ئیشن تاریخی چووەرە 7000 زیاتریشە. فە ناوی ئەوسا بی بەندەنیجین. مەدینەی شرینیگە و ئەهلی گشتیان وەدیعن و مسلمن و حتی وەختیگ ئیمام عەلی علیه السلام رسیە مەنەلی، یە شوونی دیری وەرە نماز کردن ناویە مەقام عەلی. و مەقامی ها ناو مەنەلیشە، داخل مەنەلی ناویە مەقام پیر محمد، محمد بن ئەبی بکر الصدیق کە وەل ئیمام عەلی بی علیه السلام. ئیمە و مەنەلی کە فکرم عەزاداری کەیم وەی شکلی، یعنی ئەوەل جار بەحس مەجلس ئیمام حسێن بکەیم، مەجلس ئیمام حسێن چەسە؟ دیریم ئەوەلەن وەختی مەجلس حسینیا دیریم، حسینیە الزهرا و قەلەبالی، حسینیە حەجی فاضل و هەنیمنی، حسینیە ئەلان سەلمان پاک دیریم، جامع دیریم و بازار بوچە، یە گشتی وەی مەجالە. ئەوەل ما قورئان خوەنن، دوێ ما تلاوەتی و قورئان خوەنن. قورئان خوەنن لە مەنەلی هەم فرە دیریمن، فرە دیریم شخصیات. دوێ ئەوەیشە یەکی محاضرە کەی، و محاضرە ئیمەیش مەبی رەوزە خوەن، رەوزە خوەنی. دوێ ئەوەیشە شعراء چنە بان شعر خوەنن. ماشاءالله شعراء حسینیینیشە فرە دیریمن. و حتی من ئیسە کتابی دیرم مخطوطە و اسم الشعراء الحسینیون من مندلی دیریمن. و شعریشە، ئی شعرەیلە ئیشن و دو شکلە، شعر فصیح، قریض و لغە العربیە و شعر شعبی. دیریمن و غێر زوانیشە شعر خوەنن، و زوان کوردی و زوان فارسی، قد یجوز و زوان تورکی هەم بخوەنن. فە ئی مەنەلیە، یعنی، منبع علماء و منبع مؤرخینە، منبع شعراء، فرە شعراء دیریمن. ان شاء الله هەم رسیمن بەحسیان کەیمن. فە وەختی ئەوەل ما قورئان خوەنین، کە قورئان مقدسە، قورئان گشتمانە، قورئان مسەلمان، ئیدە رەوزە خوەن. کی داشیم رەوزە خوەن مەشهور و معروف بی و مەنەلی؟ یەک ئنسان رەبانیگ بی، ئنسان مقدسی بی، خودا رەحمەتی بکەی. ملا عەزیز ناوی، ملا عەزیز خسرەو. یە موالیدی تقریبا 1902 بی و وەفات کرد، خودا رەحمەتی بکەی. یە وەختی بەحس ئیمام حسێن کەی، چوگە بان بەحس کەی، محاضرە دەی، و خلال محاضرەیشە خوەنیگە مل ئیمام حسێن علیه السلام و نەسیحەت مەردم دەیگ، نەسیحەتمانیش دەیگەن. دوێ ئەوە شاعری چوگە بان، شاعر ئەهل بیت چوگە بان قەسیدەی خوەنیگ. شعراءمانیش هەم فرە بی، یەکی وەلیان ملا یەحیا خضر بی، خودا رەحمەتی بکەی. و شعراء داشیمن گەورا، فرە گەورا، یعنی معروف بین حتی علی مستوی العراق. یەکی وەلیان ملا خضر محمود غاراتی، یە خەڵق قەلەم حاجی بی. دیوانەیشە دیرم وە مال. یە شاعر گەورای بی، خوەی مهندس بی وە نەفت، وە مەنەلی وە خانەقی خوەنس، حتی وە بەغدایشە خوەنس. دیریمن شاعر تر هەم گەورا و وە کوردی نیسا و جارجارش وە عەرەبی هەم نیسا، ناو بی ملا نامدار تەیموری. یە هەم شاعر مهمی بی. دیو ئەمە شعرا خوەنن، ئی دەو تیای فاصلەی نەوحە. فاصلەی نەوحە یا لەطمیە ئیشنەپی، لەطمیە ئیشنەپی یا نەوحە ئیشنەپی، لەطمیە تیان سینگ کوتن. سینگ کوتن، طبعاً ئەوسا شێگە کەنین تا حەد سینگ لەیوا و سینگ کوتانە بان ئیمام حسین، یە دەلیل عەزاس و عەزاداری و ئیسە هەم هەسێ لەطمیە، فە اختلاف دیریگن کەمیە. وەو زەمانە تا ئیسە یە بەحس حسینیات ئیمام، مەنەلی بکەیمە. ئی دەسەیلە دەسە دەن لەیوا دەرچن وە مەحەلە، مەواکب فرە بوگە مەنەلی، مەواکب فرە بوگە مەنەلی، دەرچن وە دەسە وە سینگ زەنین. ئیمە هە بەحس سینگ زەن کەیمە، هالی بەحس چیز تر نەکردیمە. تا تیان رەنەو حسینیە، وەنەو حسینیە دی نیشەنی دا و وەرا هەسە چایخانە چای وەزع کەن، جارجار کەعەکیش وەزع کەن، بەخسەم یەعنی وەزع کەن، کە یەکی نەزر کردگە، ثەواب کردگە. في نفس الوقت جگارەیشە قەدم کەن ئەرا مەردم نیشتن وەنەو جاماعە و قلیانیشە کیشن، قلیان کیشن. یە تا ئیرا ئی بەحسەیلە بەحس تعزیە مەنەلی، انشاءاللە هەم بەحسی کەیمن و حسینیە سەلمان پاک و حسینیە بازار بیچک و حسینیە هنی منی و حسینیە قەلەبالی و طبعاً عەلەم گشتی عەلەم سیە ئەلگردنە، عەلەم قرمز ئەلگردنە، ئەشکالش وەنە قەی نیسیاگە هەم جوور بەغدای خوەمان یا قەمەر بەنی هاشم، یا عەباس ئەلعەتشان، وەی قسەیلە. تا ئیسەیشە یاروەیلە هن قەدیم وەردە 70 ساڵ و 80 ساڵ، لافیتەیلیان دیریمن. لافیتەیلیان دیریم، منیشە قسمەیلیان نەشر کردم، وەی لافیتە وەناو مەوسوعەگە نەشر کردم. تاریخ ها قەی، تاریخ ها قەی، نیسیاسە قەی، حەتا سەنە هجریەیش نیسیاسە قەی و میلادی. تا ئیرا انشاءاللە یە فاصلی سینیمن دیو ئەوە هەم بەحسەگەمان کەمل کەیمن وەبان حسینیات و عەزاداری مەنەلی چی بی، تیامە سەر بەحس قەمەزەن کەیم و زەنجیر و تەشابیه انشاءاللە. مەمنون رادان برا. سلام علیکم تماشاکەرەیل عەزیز کەنال ئشراق ئاسمانی. سلام علیکم عەزادارەیل و هاینە هەرکو ئەرا ئیمام حسین شەهید علیه السلام. سلام و درود گەرم و روح شەهیدان، شەهیدان کەربەلا و ئیمام حسین نازار کە ئەول فیدای ئسلامە لە سەرزەمین کەربەلا سال 61 شەهید بی. و هەرکو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کەربەلا دایم لە جووشە. یاد کەربەلا لە فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم لە دەرگای هووشە. یاد کەربەلا وە فکر نیەچوو. بەحس کردیمن مەواکب وە رەحمەت خودا رەوە مەواکب فرەی فرەی وە مەنەلی دەرچوون. حتی بعض چایخانات وە ها فکر وەختی مناڵ بیمن هەم مەواکب داشتن. مەواکب داشتن هن سینگ کوتان. و شەخسیاتیش داشتیمن، یانە اهتمام داشتن وەی مەواکبە، اهتمام داشتن وە حسینیات. یەکی وەلیان خودا رەحمەتی بکەی شەهباز، حەجی شەهباز. یەکی وەلیان خودا رەحمەتی بکەی داود نەجار، خودا رەحمەتیان بکەی. ئیسە بەحس هن بکەیمن، زەنجیر. زەنجیر، زەنجیرزەن مەواکبەیلە مەنەلی حسینیات داشتن مەوکب زەنجیر. مەوکب زەنجیر شەوی سیە کەن ئەوەل جار و دو فەتحە وە پشتی وە بانە شانیان وەیرا دو فەتحەیش کەن تا زەنجیرەگە. سبحان اللە، چ حب ئیمام حسین ها دل مەردم. یا رب العالمین، خودا رەحمەتیان بکەی، ناوە هەر کەتیاریمن وەفات کردنە. خوداوەند تعالی سەحەت و عافیەت بێگە کە عەزادارەیل هانە هەرکوو، هانە هەرکوو وە دنیا گشتی. فەتحە وە پیش کەن، دووان فەتحە کەن وە پیشت شێگە، یە مەعروفە زەنجیر دێگەن، زەنجیر دان. ئی مواکبە، خودا رەحمەتیان بکە، یەکی وەلیان وەختی ئیدارە ئی مواکبە کرد، عەسکەرە بی، خودا رەحمەتی بکە. یەکی وەلیان حەجی قاسم بی، باوگ محەمەد، خودا رەحمەتی بکە. یەکی وەلیان حەجی کەریم بی، باوگ دکتۆر بەندەر، خودا رەحمەتە هەردیان بکە. یەو ماڵیان دی وەقف بی چمان ئەرا زەنجیر، ئەرا زەنجیر داین. ئیمەیشە ئەوسا کە خوەم مناڵ بیمن، من و براگام یاسین زەنجیر کوتەمن. فهات چە ئی دەسەی زەنجیرە حەساب بکە 70 نەفەرن یا کەم یازە و تەسەلسول تیاگەن. مەوکبە ئاخرە دەسەگە، بیشیمن دەسە ئاخرە دەسەگە مناڵیلاتیان. فە خودا رەحمەتی بکە، حەجی قاسم وە ناومان بی، داری ئیمە کرد، عەلەم وە ناو و دەمام و زەنجیر و کابرایشە ئیدا و ئیسە وەی ئەخیرە دی بیە هن، بیە سماعات، سماعش هانا و لۆکسی، فانوس لۆکسی هانا و ڕاس دەسەگە نیشتگە ریکەی وە کل نظام و کل ترتیب دەرچووگن. حساب کە ئیمە کایم لە قەلەبالی وە ماڵ حەجی کەریم دەرچووگن. طبعا حەجی دەورەگەشە خودا رەحمەتی، ئەعلام مەعلامیش وەورا. یە دەرچووگن ئەرا بازار بیچگ. و بازار بیچگ مسافەیە کأنما جوور مثلثیگە، ئی منطقە گشت جوور یەک مثلثی بووگن. بدە کەی وە قەلەبالی ئەرا بازار بیچگ، ئەرا هەنیمنی، حسینی حەجی فاضل، خودا رەحمەتی بکە، دوبارە تیە ئەرا قەلەبالی وە کل نظام و کل ترتیب. ئیدەو حب ئیمام حسێن هیلیگەن، مەسەلەن ژنەیلە گشتان دەرچن، طبعا گشت سێ پووشاگە، یعنی بەحسێ نەکریمن. و ئەوەل محەڕم تیە مناڵ و مەزن گشت، گەورە و بیچگ، دەولەمەن و فەقیر گشتیان سێ پووشن. حتی یەک ملاحظەی بیشیمن کە وەضع مناڵی ئەوسا هن بی، هەسەلیان مەسەلەن ئمکانیە نەیریگ مەسەلەن شەوی سێ بسینیگەن، تیای شەوێگەی سبحێ وە سێ، بزن چ حبیگ، یانە ئەجریان وە ئیمە زیاترە ئیسە وەی زەمانە عیشەت کردیمە. یەسە گشت سیا پووشی. ئیدەو دەرچن وەرز مەسەلەن ئی ژنەیلە وەرز نیشن، مشارەکەی ئی عەزادارەیلە کەن، طبعا زەنجیر، دوێ دەسەی زەنجیر تیاگن، دوێ دەسەی سینەزەن زەنجیر تیاگن. یانەشە تەبەڕوک کەن، حتی وەخت عەلەمەیلەیشە غردن، گریە عەلەمە دەن، یە کەمی گریە عەلەمە دەن بأنە یە مرادی دیرن، ئی مرادە ئومنیەی دیرن، ئی ئومنیە خوداوەند تعالی حەققی بکە، ئەرا خاتر ئیمام حسێن نازار کە شەهید کەربەلاس. گریە هندێ. فە وەختی ئمنیەگە حەقق بووگن، مەسەلەن ژن ئەرا کوڕێ بخوازیگ، یا ماڵی بسینیگ، یا یە کار خەیریگ، ئیدەو تیاگە نەزر کەی ئەرا ئیمام حسێن، خەیگە ناو حسینیەگە پیل، بووگە ثەواب ئەرا، ئیراد بووگە ئەرا حسینیەگە. یە هەم داشتیمن. ژنەیلەیش جار جار عاطفە گریگەیان، سەڵەوات دەن، قسیە کەن، قسیە خەیر، یعنی، ئەرا ئیمام حسێن گیرن، گیرسنیان تیەگ ئەرا ئیمام حسێن علیە السلام، و هەر کەیشن نیەزانیگ، مەسەلەن، شارک بکەی وەی مەوکبە هەم ووسی وە دەرە قاپیان، وەختی مەوکبە دینیگەن فاتحە لە ئیمام حسێن دەی، خوسەی خوەی، ئی خوسەیە عبادەس بادە واقع. عبادەش هەم ئەشکالس، یەکی وە عبادەیلە عبادەی قەلبە، وەختی ئینسان روحی حەزین بوو. ئەو کەشە یەکی وە عولەمایل سنەی گەورا، ئیشمە عەجایبم بێ یەکی خوەشی بکەی وە محەڕەم، نە خوەشی بکەی وە محەڕەم. یەکی عەجایبم بێ چی خوسە نیخوەی وە محەڕەم. یە عالم سنیگە خوداوەند تعالی داسە بی نور هدایەت و فکری و هوشی ها لە ئیمام حسین نازار چین. ئیمام حسین گشت دوسی دریگم. شەهید ئینسانیە ئیمام حسین. شەهید طرفی نییە. شەهید حقە. شەهید عدالتە. شەهید صراط المستقیمە. فە هەر کو بان ئی ریکەگن یە نوور ئیلاهی ها ناو قەلبی. ئیشمە عەجایبم بە یەکی چی خوسە نیخوەی وە مانگ محەرم، چی خوسە نیخوەی وە مانگ محەرم. طبعا یەیشە بەحس زەنجیر، وەختی مەواکب دەرچوو زەنجیر، ئی زەنجیرەیلە ئیدەو گشتیان گوردەو بوو، جەمعی کەن وە ماڵ حەجی دەورەگە، خودا رەحمەتی بکەی، یا وە حوسەینی زەهرا وە قەلەبالی، ئەرا سالتر، ئەرا مەوکبتر گردیان کەن یانە گشتی، ان شاء الله وە مستەقبەلیشە بەحس قەمەزەن کەم، یارویل قەمە دەن. یارویل قەمە دەن، بەحس یەیشە کەیمن ان شاء الله، وە مناڵی کە م خوەم چی دیمێ وەرجە 70 ساڵ ئی مەواکبەیلە دیمن. برادەرەیل عەزیز، تەماشاکەرەیل نازارمان، خوداوەند تعالی حفظدان بکەێ، ئەجردان قەبوول بوو، ثەوابدان قەبوول بوو. ان شاء الله یە رووژ بەحس هەم ثەواب کەیم و بەحس تەشابیه کەیمن. تەشابیه کەیمن ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.